Kot ren pwan ei minafon family seminar sipwe awora ngenikich non ei fansoun. Mei pun pwe iei pwan nesen mi auchea ngonuk, ena chon rongorong, pwan kich meinisin, pun famini ina ena basic, ina ena ekun namot nepoputan ach journey, ach sai non ach manauen souneng. Pun ika ach famini mi pikin, mi poputan non ewe foundation mi murinno, iwe epwe feino nge mi mecheres, epwe usun eni, me epwe pochokun feino kewe non ach we Samon. Iwe, maing Kot, Semem, anisikem non ei fansoun aupwe poputani am seminar, family seminar, fitikich seni poputan tori wesinon, fan itom sia iotek. Amen, amen, amen. Iwe usun, enter dimension a poraus won neseni non ei wik, pwapwan non famini ika kapas pochokun, sia nom non tong. Kich wesen sia nom non tong. Iwe, ina usun, ekkoch anuon me fopun ika mwan me fefin ra chok sani ar repwene nom fengen. Ika repwene, ir ra mochen pupunu. Nge mwirin non ra sinei pwe esap wesetan ina ewe tong ra mochen. Nge pwe ifa usun ar repwe kinoni ika sinei pwe ina wesetan ewe ennetin tong. Iwe ei seminar epwe fiti kapas eis me ponuan. Iwe kapas eis nampa 1 a apasa, mochenin Setan a fokkun mochen epwe angawano ewe wesetan nikinikin tong Kot a awora nepoputan. Nge ifa usun, non Ewin Jon sopun 2 wokisin 16 a apasa, meinisin, pun mettoch meinisin non fonufan, pun ewe mochenian fituk, ewe mochenian ngau ren mas, me ewe mochenian, pride of life, ika mochenian ei manau, iei ekkei esap seni ewe Sam, pwe a chok feito seni ei fonufan. Nge pwe ifa usun ach sipwe sinei nefinen ekkei mettoch, ekkei mi counterfeit, mi wesewesen ennetin tong, me ewe esap ennetin tong. Iwe sipwe anonno fengeni. Oruan, sipwe sinei pwe ewe mochenian fituk, eu chok feeling. Ena eu chok memef, ei memef mi tongeni chok sa mefiei, mwirin a pwan ekkesiwin. Nge wesewesen ennetin tong, ina ewe enduring principle, ina ewe tong seni Kot, ese tongeni wor met epwe ekkesiwini. Pun tong esap eu chok feelings, eu chok ach memef. Esap chok ach mefiei ua tong, no. Pwe ei principle, ei wesewesen tong mi wor foundation nongonongun pwisin Kot. Ina ewe tong a feito seni pwisin Kot, a pwa non Noun we Jises Kraist. Iwe sipwe era ewe, ei men lust ika tipisin nemas ika tipisin fituk, mi ekkesiwin, e chok anongonong won ach, ika sa mochen, sipwe sani ena emon, tong ena emon feelings. Nge sipwe chechemeni pwe tong ese wor ekkesiwin pwe ennetin tong, me ina tong ese tongeni epwe ekkesiwin. Non Ewin Korint sopun 18, wokisin 8, a era pwe tong ese tongeni epwe wesino, ika epwe turutiw. Pun anuatin nesen a era pwe mochenian fituk, ika mochenian nemas, a nenengeni met ewe strength, ewe pochokun. Ika ewe tong a wesewesen kutta ewe ennetin tong ren ar repwe nengeni fan usun ewe, mi ewe apochokunen tong me ewe apwangapwangen tong. Nge ekkoch aramas ra nengeni ar repwe wesetan nengeni fichi ifa usun ei men tong ar repwe finata. Non Mati sopun 18, ika 13, wokisin 13, a apasa iei usun ewe ennetin tong, sia sinei pwe mi auchea ach weweiti met sia kuna, nge fan ekkoch kich aramas sia kuna nge sise fen, usun chok nge sise fen kuna. Ina pwata Mati sopun 13, wokisin 16 a apasa tong, era feioch ekkewe ir ra kuna, pun ra kuna ren meser. Nge ruanun kapas eis, a kapas feinon, non Ewin Samuel sopun 16 wokisin 7, a apasa, ewe tong, tongen fituk ika mochenian nemas, ese onongon won ekkewe, e chok focus, e chok onongon won ekkewe mettochun nukun. Ina ena lust, ina ena mochenian fituk, si chok kuna ren ningochun nukun, sia apasa iwe ina, ina ena tong, nge ina ena lust, ina ena mochenin nemas, mochenian fituk sia chok kuna ren mesach. All right? Nge non Ewin Samuel sopun 16, wokisin 7 a era pwe, aramas ra nengeni chok met nukun, nge ewe Samon a wesewesen kuna non manauan ika netipen ewe aramas. Iwe mi och ewe lust ika mochenian fituk. Sipwe weweiti pwe e chok concentrate, e chok onongon won met kunaen mesen nukun ewe aramas ika met sia kuna ren mesach. Awewe ren, ewe chok figure, emon a chok kuna emon a fokkun katei ika ufouf ren uf mi ningoch, ekkana fouten ning. Ekkewe pwan sex appeal, ekkewe ekkoch uf, emon epwe ufouf pun epwe attract-ini aramas aruan me fopun ika mwan. Iwe pun ina ena, ina ena lust, ina ena mochenian fituk ika nemas met sia kuna. Nge ese tane ennetin tong, e onongon won ekkewe mettochun non, pisekin non sise kuna ren mesach. Nge Kot a chok a sinei. Wewen ewe pisekin non, a pwan non wesewesen ennetin habit, ika ekkewe foffor seni non, mi pwau tori nukun. Ina wesewesen ennetin tong sipwe kaeo non ei sukunen famini. Iwe, ewe aruanun met sipwe kapas usun, met sipwe poraus ren non ei nesen. A base won, onongon won, Genesis sopun 39 wokisin 7 ngeni 8, sipwe kapas eis won yes or no ika mi pung ika mi mwan. Pun non ena Genesis sopun 39 wokisin 7 ngeni 8, ikkei ekkei kapas eis epwe pwar ngenikich. Mochenia mi nimengau, nge tong mi unusoch mi nimenimoch. Ina ewin sipwe era, u ika ap. Oruan, mochenia, re chok an emon epwe chok mochen nom ren ewe fefin ika nisou ngeni emon nge ese mo pupunu. Ina ena without marriage. Sipwe era u ika ap. Aunungatin, ewe tong a chok fis pwonueta ren ar repwe mour fengen ewe mwan me fefin non marriage o non ewe chok pupunu, ewe famini. Iwe kapas eis ewe era, ewe mochenia, mochenian nemas ika mochenian mas, nge tong mi nimenimoch, met ponuan. Ika emon a mochenian nemas, nge tong, tong mi ennet, ai nuku, met sipwe era, u ika ap. Non ach sipwe era pwe me ewe mochenian nemas mi nimengau, nge tong mi unusoch. Ei sipwe chok era pwe pwan mi pung. E pwan oruan era pwe mochenian fituk, ar epwe chok tipisin mour fengen ika nisou ewe mwan me fefin, nge rese mo pupunu. Mi pung. Lust, ika mochenian fituk. Wewen, ra chok fori nukun pupunu. Ach nuku mi pwan pung mai, pun ra chok fori me nukun pupunu. Nge ewe aunungatin, iei ennetin, nge mi pwan pung ika era tong a chok mochen epwe wor ewe pupunu nefinen ika mour fengen mwan me fefin, non chok ar we famini. En pwan mi pung. Iwe nupwen ewe kewe ruemon serafo ika mwan me fefin ra sossot ar repwe mour fengen ika ar repwe era tong fengen, iwe tong epwe apasa, witiwiti mo, pwisin sise mo pupunu. Ika pwe sa sossot ren, ika ekkewe ruemon ra sossot ren met repwe fori me nukun ewe netin marriage, epwe pupunu, iwe tong epwe apasa, witiwiti no mo, esap iei, pun ese mo pupunu. Iwe na pa wonu kapas eis, finti nimengau, eu lust, eu nimengau, eu self-centered, ei mettoch sa chok pwisin ekieki pwisin non manauach kich aramas, kewe ruemon ra ekieki repwe pupunu fengen ika namo fengen, nge tong eu self-sacrificing. Wewen, ika pwe ewe netin tong iwe resap ekieki chok repwe chok ekieki pwisin ar ewe chok mwan, ika ewe mwan, ika ewe fefin nge repwe pwisin ekieki nefiner pwe rese mo pupunu, re chok karer comfort ika sipwe chok karer comfort. Nge esap ina, ina fansoun ar repwe tongeni nom fengen pwe repwe sacrifice-ini. Witiwiti no wekis non Ewin Korint sopun 13, wokisin 4 ngeni 5, are tong ese pwisin kutta an. Iwe ewe passion, ewe tipisin mochenian fituk, epwe chok mochen ngang. O ngang, ai, ngang ua mochen, ngang iei usun mocheni. Nge ewe netin tong epwe apasa, you, en. Met en ka mochen. Met mi auchea ngonuk. Ina en mi auchea nefinen ruemon rese mo pupunu, repwe ekieki fengeni met mi auchea nefiner. Ar resap nom fengen mo tori ar repwe efeioch ika ra iten pwe ir pupunu, ra tongeni wor ewe pupunu fengen. Fan chommong mwan ra chok take advantage, ra chok mochen otupu ewe nengin. Pwe ngang ua wesewesen mochen tongek, sipwe mour fengen pwe epwe pwache tong, no, esap ina. Pwe ewe mwan epwe ekieki usun ewe fefin ika ewe nengin, pwe epwe wait, epwe witiwiti no. Pun ina ena passion, ina ena ekiekin fituk chok repwe kutta, nge wesewesen ennetin ewe tong repwe kutta witiwiti no mo. Ina wen, non Ewin Jon sopun 4 wokisin 8 a kapas usun, ia we feito me ie ewe mochenian nemas ika mochenian fituk, e feito seni Setan. Ion ewe source of love, ie ewe awora tong. Non ewe wokisin a apasa, ie we ese wor ren tong, pun ese sinei Kot, pun Kot mi tong. Ennetin tong meinisin, nefinen boyfriend, at me nengin, ruemon me fopun, mwan me fefin, semirit meinisin, kich meinisin, ika ra feito seni Kot. Kot i pwisin ewe chon awora ewe tong. Esap kich aramas, pwe seni Kot ena tong a feiti non noun we Jises Kraist, a aramasono non Jises. Ina pwata ena tong Jises a demonstrate-ini, nge pwan ina chok usun ena tong sipwe awora nefinach, ekkewin, nefin ekkewe ruemon rese mo pupunu repwe ekieki usun ewe tong repwe pwache fengeni, pwe ina ewe tong Kot a mochen non Jises Kraist epwe fis nefin ekkewe ruemon. Iwe sipwe sinei pwe ewe ennetin tong ese feito seni Hollywood, ika ekkewe nengin for kachito met. Nge e feito seni ia, seni nang, seni pwisin Kot. Ei watten kapas eis. Ifa usun, opuna, my own, ei tong, ach tong, is it, mi wesewesen ennetin tong, ekkewe ruemon nefiner rese mo pupunu, re kan achek mwet fengen, me ekkewe ir ra fen nom fengen, nge rese mo itan pwe ir pupunu, ra chok nom fengen. Iwe ifa usun sipwe create-ini, ifa usun nefinach kei, ekkewe rese mo, anuon me foffor rese mo pupunu, pwan ekkewe ra fen nom fengen nge rese mo pupunu. Mi wor 1 tori 10. Kopwe wenechar non ekiekum, ifan kopwe rate-ini omw na tong. 1, ewer pwe second, ekis chok, 2, ekis, feite feita tori 5, ina sipwe era nesopun ena tong. Iwe a 6, 7, 8, 9, 10, ina wesen me ew muchun tong ka mochen kopwe nounou nefinen ewe emon ka mochen tongei. Pwan usun nefinen ekkewe mwan me fefin ra fen nom fengen nge met ir repwe fori. Iwe, ika pwe en kese mo pupunu, pwan iei. Ifan omw na love score, ifa usun omw na tong, met en kopwe fori, ika ap. Iwe niwin sefan me wone wanu, met omw grade. Ifa usun omw na tong, kopwe no won 1, 2, 3, 4, 5, kanapan. Ika kopwe no won 6, 7, 8, me 9, ina ena tong, ese ne muchun tong. Ka mochen nouni ngeni ena ka mochen tongei. Ika nefin ekkewe ra fen nom fengen, nge pwe chok soposopono, nurture, soposopono ena tong Kot a fen awora ngonuk. Iwe ina usun ena kapas eis, ika pwe kese mo pupunu, nge ifa usun omw na love score, ifa usun omw tongei punuom pwe oua fen nom fengen, met en kopwe fori, ika ap. Ewin, I should leave things as they are. Kopwe akkounoi met ewe ka fen fori. Nge kopwe take time for it. Kopwe chok utino, ka pwan ekieki ne toton epwe pwonueta. Nge usun, ruemon ra fen pupunu fengen, iwe repwene chok pwotoro murinno met a fen, meni ra chok, o iwe ra chok, isa chok wona no fengen. Ese pwan pwisin ekieki ei fansoun. Mei pung, aniku mi mwan. Pun ika pwe oua fen nom fengen, ouse pupunu, iwe mi pung ita. Churi ena wan paron ika ena pastor pun oupwe awora efeioch non mwichefen. Iwe, sign fengen non, mwirin non filing non courthouse. Ina ekkana procedures kich mi mochen encourage-ini aramas repwe fori ikenai. Anuon, ika pwe oupwe awora ewe kesiwin, ren ewe tongen nemas seni principle. Ika emon a fen nom fengen, nge pwe a wor ewe kesiwin. Aniku ika ruemon ra fen nom fengen, itan pwe ra pun oruan met repwe ekieki. Resap, mi pwan sise mas nefinach, iwe sipwene mufesen. Epwe ifa usun oua mufesen, nge a fen wor ewe mi mo, ekkana sokkopaten attachment a wor. Aniku esap ina wais. Nge me ika me tipen Kot pwe epwe ina, nge upwe chok iotek fan itan, nge ita ururun. Ina ena fansoun epwe wor fansoun kesiwin, er mwan, ika ekkoch chok sou rochonga ika met ekkana ne fori nge punuan ese tipeeu ngeni, epwe wor emon adjustment fengen. Nge ena adjustment esap, o, iwe sise nom fengen, iwe sipwene imufesen. Ina atun ena fansoun a wor sokkofesen, iwe pwene kuttano mi counsel. Ewe pastor ika wan paron epwe iotekikemi, ika ewe pater pun epwe ngenikemi ekkoch sukunen famini. Ifa wesen tipen Kot ngenikemi. Iwe onu atin era pwe, if change is not possible, ika ese fokkun namot ar epwe wor kesiwin, iwe epwe end the affair, epwe imufeseni nefiner. Iwe i mettoch mi auchea ika ruemon ra fen nom fengen, epwe ifa usun ar repwe awesi met ewe nefiner ra fen nom fengen non fitefite ier a wor nour me fonuer me kanan. Iwe, met en kopwe fori. Nge mi wor non ach weweiti ren anuon me fopun resap mo nom fengen, iwe mi wor ena re courtship, iwe wor ena fansoun ka mwet fengen. Pun non ena fansoun ka mwet fengen, Ellen G. White emon philosopher, ika emon messenger seni Kot a apasa pwe, ika pwe ekkewe ruemon rese comfortable, rese fit fengen ar repwe pupunu, iwe era pwe ena fefin era, Ellen G. White era, it is good to break the relationship than break the home. Iwe ina wewen mi och nupwen fansoun repwe ka mwet ruemon, anuon me fopun, nge ra kuna rese comfortable, rese fit fengen, rese nonnom fengen non ar repwe pupunu. Iwe ina atun mi mecheres ar repwe era iwe musoro sipwene mo imufesen pwe sise match fengen non ekkan mettoch sa ekieki, nge usun si fen poraus fengen, a fen ina ngaw won nefinach. Mi tufichara ika pwe epwe ina usun, eoch epwe tano ewe nefin nap seni epwe tano oua pupunu kewe ruemon, nge ata ami pupunu epwe devastated, epwe sen ngaw won. Nge ina wewen ena sa poraus ren ekkan ra fen pupunu ra fen nom fengen mwan me fefin. A wor nour, iwe met repwe fori. Iwe wisei, non pwan wisach ei Kot a ngenikich a fiti famini sa pwan anisir, ren ekkewe a fen chommong nour, nge ra fen nom fengen. Pun rese ma sinei me mwan. Pun non iei osupwang kich chochok ereniach, ewe re chok ero tingor, usun ewe Samson. E chok tingor iwe a fokkun sani chok ewe ningen nukun iwe a punueni punuan iwe Soponon a mano mwirin non. Nge ina ach ina tufich non ikenai non Jises Kraist. Pun orom sise, ruemon rese mo sinei Kot, ra chok no tingor, iwe oreni sa chok nom fengen. Ina ena struggle, ina ena osupwang ngeni chommong famini ikenai. Repwe chok tingor o ka punuom wen, kene woi pun punuom wen, esap ina usun. Ikenai sa manuku pwe epwe wesen akkom, epwe wor ren comfort ika ka mwet fengen, ika epwe mi tufich fein non, iwe ra plan-ini inet atun ewe repwe apupunu. Iwe, non ena fansoun ra fen pupunu me noun, iwe ma repwe get counsel. Ar repwe ma sukun nen famini akkom, iwe ra ma kaeo met repwe sinei fengen ir ika pwapwa fengen won. Iwe, repwe awora ar feioch mwirin non. Iwe, ina usun, Ewin Korint sopun 13 wokisin 5, era, tong ese chok pwisin kutta an. Tong ese chok pwisin kutta an. Iei nesen mi auchea ngonuk serafo ikenai, anuon me fopun. Pwan iei mettoch mi auchea nefinen mwan me fefin ra fen pupunu ika ra nom fengen. Pun ewe tong sise chok en me kutta an. Iwe ina eu mettoch mi auchea ngonuk ngeniei pwan kich meinisin mi rongorong ei program. Pwe ina mo ika epwe wor osukosuk non ekkoch fansoun, pwe sipwe pwan weweiti pwe ese wor ei famini won fonufan mi 100%. Ika met? Nge epwe chok wor adjustment. Epwe wor och ekkoch mettoch, ewe mwan me ewe fefin rese san fengeni, ra poraus wen, pwata sise ne iotek, sipwe ne ion usun, pun epwe wor ekkesiwinin ei mettoch. Nge osupwangan pun kich ereniach non fonuach kewe, wor kan fonu, ewe mwan napengeni met e chok era, a ina. Ika pwe ewe fefin ese pwan poraus, ese wor met ewe fefin epwe pwan era pwe ewe mwan chok, a ina, usun mochenin. Nge esap ina met Paipen a apasa usun. Pwe tong ese pwisin kutta an chok an. Ika pwe ewe mwan e chok mochen ina usun an ekiek, epwe chok mochen an fos ika an ekiek epwe nemenen fansoun meinisin. Iwe mi och epwe tingor ngeni Kot epwe wor ekkesiwin ena sokkun napanap. Pun ewe tong ese pwisin kutta an. Ika pwe Kot ese tongei kich non noun we Jises Kraist, met epwe tori rei ei fonufan? Nge ina, non noun ena tong, Jises e wesen put into action, e tori fonufan pun epwe pwan ngenikich usun ena angangen tong. Epwe pwe ena angangen tong ese chok sa ngonuk a chok nefinen pupunu, no. Ena tong epwe feitiw ren kich emon me emon. Iwe ika ewe anuon epwe pochokun an manauen souneng mi tongei Kot, iwe pwan mochen epwe share ewe tongen Kot ngeni ewe nengin a tongei, ika ekkewe pupunu ra tong fengen, iwe ina usun ena tongen Kot. Ewe tong a chufengen ngeni kich pun seni ewe tongen Kot, pun i ewe, pwisin Kot a i ewe fori ewe tong. Iwe kapas eis nampa 1. Ika pwe en ka mochen kopwe ne pupunu, nge ifan om score, ifan ne om ena tong ka mochen kopwe fori? Ewe ru, usap chuen siwini pun weiwe ika ewe ua fen finata. Nge upwe chok siwini met ua fori. Ukap, ururun, ika ewe senen netitongena, iwe usap siwini met ewe nefinemi, nge upwe chok siwini met ko ami oua fori, epwe wor ekkesiwinin. Oruan, ngang upwe chok anomu, iwe ua ekieki pun weiwe, nge sipwe improve-ini ach ewe angangen tong epwe improve watteno. Nge kapas eis. Ika ewe experience ren an Kot we tong. Sipwe soposopono non Jon sopun 15, wokisin 13. A kapas, pwe ewe Creator, ewe chon fori mettoch meinisin, i ewe a pwan fori tong. Ese pwan wor emon aramas epwe fori ei. Pwe ewe tong pwisin i Jises Kraist a fangeno manauan fan iten chiechian. Iwe Kraist a fangeno fan iten emon me emon. Ese wor emon epwe fangeno fan iten emon aramas. Non Rom sopun 5 wokisin 8 a apasa, pun kich meinisin chon tipis. Ina pwata kich meinisin ese unuch rech ena tong. Nge Kraist a fen mano fan itach. Ina wen auchean, sipwe nimenimoch ren auchean Jises Kraist, sipwe nuku pwe Kraist a fen mano fan itach, epwe wor manauen ekkesiwin. Pokiten a fis ewe angangen omusomus ren tipis ren Jises ewe mano. Met en sipwe pwan fori me nukun Kraist i a fen angei ewe angangen mano won irapenges. Pun ina wesewesen an we tong mi esemuch. Ewe self-sacrificing love. Ina wesewesen ewe tong Jises a awora, ena wesewesen ennetin tong. Non Luk sopun 22 wokisin 44, Jises a fotopwuti won ewe pwun non Ketsemeni. Ifa ukukun non ewe tong Jises a awora fan itach? Non Luk sopun 22 wokisin 44, era pwe a wesewesen riaffou non manauan. A iotek seni ennetin non manauan. Iwe mononan a suputiw a chok fiti cha, a etiw non ewe pwun. Iwe Setan mi a pwan fokkun mongungun. En kopwe feino non ewe irapenges? Iwe epwe misery, epwe riaffou ngonuk. Ina ren Setan ngeni Jises. Jises a wesewesen ekieki monomon non ekiekin pwisin i non ewe mongungu met epwe finata. Ina wen a fiti cha pwupwuti pwan non ewe pwun seni inisin. Pun a wesewesen mefi usun ewe riaffou. Seni non ekkewe centuries, nom, seni nom tori ikenai, a kunok, a kunai, a kuna kich meinisin. A ereni ewe chon, Jises a ereni ewe chon sossot, ina mo ika upwe riaffou fan iten ekkei aramas, fan iten nefinen ekkei aramas, upwe chok feino won ewe irapenges Calvary. Met amwararen ei sokkun tong? Epwe pwan wor eu tong epwe nengeni an Jises angangen tong mi fokkun amwarar me auchea ngenikich. Iwe sipwe uta wini orun ewe irapengesin Kraist. Sipwe nengeni ewe loving Savior, Jises ewe irapenges, won ewe irapenges. Sipwe kuna nikesekurun a fokkun tatakis inik me tiu wichiwichin ren ach tipis aramas. A pwan mefi pwangen ewe ekkewe chufon non poun. A fokkun pwang, a ta non fitukan non poun. Nge sipwe pwan rongorong suputiwen ekkewe cha seni poun kewe ika inisin, pwan seni mokuran. Met amwararen, met usun ei tong an Jises a awora? Met ren ewe wesewesen tong Jises a awora fan itom me fan itach meinisin? Nge pwan mettoch sipwe weweiti mi nap seni ena, ena physical pain Jises a awora fan itach. Ena spiritual anguish, ena riaffoun netip. Kraist a pwisin ani meinisin me riaffoun ach tipis kich aramas, mwan me fefin, anuon me fopun, semirit, seni non ekkewe centuries, nom, nom seni tori ikenai. Ina usun met a pupuchor me apasa non Matiu sopun 27 wokisin 46, apasa, Ai Kot, ai Kot, pwata ka nikitieino? Iwe usun sipwe sinei tong an Jises Kraist a awora fan itach, iwe sipwe fangeno manauach, sipwe ereni Jises non ei ran ikenai. Sipwe surrender, fangeno manauach ngeni i. Ina wen mi auchea pwan nesenin soposoponon ikenai, era pwe sipwe surrender, fangeno manauach ren epwe fis pwe ina kamenon usun an niwinin an Kraist ewe tong ngenikich. Pun ese pwan wor och mettoch sipwe tongeni niwini an Jises ewe tong ngenikich. Nge met Jises epwe kapas ngonuk ikenai, pwan kapas eis ngeniei non Jon sopun 21, non Jon sopun 21, Jon sopun 21, met a apasa. Jon sopun 21, mi och sipwe pwisin anneani. Jon sopun 21, wokisin 17. A apasa ngenir, Jises a apasa ngeni noun kewe meinisin fan unungat, Simon, en noun Jonas, kopwe tongei? Peter a fokkun netipengau, pun a fen ereni fan unungat ei kapas eis. Kopwe tongei? Iwe a apasa ngeni ewe Samon, en ka sinei mettoch meinisin, pwe ngang mi tongek. Jises a apasa ngenir, feed my sheep. Kopwe amwongoni nei kewe sip. Newen mi auchea pwe sipwe wesewesen fangeta ru mettoch ngeni Kraist ren an na tong. Ewin, sipwe sinei ifa usun kapas eis, ifa usun an Kot ina tong ngeniei. Iwe sipwe wanong ach kewe tipis meinisin non Jon sopun ngeni Jises Kraist, Jon sopun 21, wokisin 17. Iei ach ei iotek non ei fansoun, a apasa, met wanong itom non ei wokisin. Suki ngeni Jon sopun 21, wokisin 17. Upwe chok awe, upwe wanong itei. Karamano, en mi tongei, wanong itom, ifa itom, kopwe pwisin ponueni ngeni Kot ikenai. En ka tongei, ifa usun om ponueni ngeni Jises ikenai? Non famini nefinen mwan, anuon me fopun, nefinen mwan me fefin, Jises a apasa, en mi tongei? Ngang upwe ponueni, ewer, ngang mi tongek Jises. Ua mochen kopwe angang non manauei non ei fansoun tori ei fansoun om niwinsefan. Ika epwe ina usun om kapas eis, kopwe pwan pwisin ponueni ika ifa usun om tongei Kot. Iwe, ei kapas eis non ei famini, sukunen famini 16 era pwe, met nefinen ekkei ruemon, anuon me fopun ika mwan me fefin, met ra nefinemi ikenai, wesewesen ina ewe ennetin tong? Epwe ifa usun en kopwe sinei an Kraist na tong mi ennet? Met, wikap, nefinomona ikenai, ei wesewesen tong ren anuon me fopun, ou chok courtship ika ou chok kamwet fengen, ika ou chok mo ekis engage, ika ou chok engage me mwen epwe wor planning oupwe pupunu. Met ina ena tong, oua mochen a fengen nefinemi? Ika ekkewe mwan me fefin ra fen nonnom fengen, nge ika ra mochen repwe sopweno ewe tong Kot a fen ngenir, epwe pwan wor ena adjustment. Churi nomuna wanporon, ena pastor ika pater, epwe wesewesen wor ewe ami commitment fengen. Iwe, pokiten Kraist a fen mano, a fen mano ika pwan an we tongei kich pwe mi wesewesen ennet, a fangeno manauan fan itach meinisin. Ina wen fan iten ai tongei Kraist, me om tongei Kraist. Ngang ua mochen fangeno manauei fan iteni Kraist. Ina met ngang ua fori. Ina met ngang ua mochen experience-ini usun an Kot na tong. Iwe 16, kapas eis, era, kopwe tongei punuomuna, kopwe pwan tongei ienan ka mochen tongei, usun Kraist a tongei en me emon me emon. Pokiten sia kaeo non ei famini, Happy Family Seminar, sia mefi usun an Kot tong. Nge met Kot a mochen, en ena chon rongorong ka mochen fori ikenai? Non Jon sopun 13 wokisin 34 a apasa, ua fen wanong ei minafon annuk ngonuk pwe oupwe tong fengen. Usun chok met ua tongok pwe ami oupwe tong fengen. Ina ewe ika mwen mochenin Kot nefinom, ekkanan ruemon, anuon me fopun, ua mochen oupwe tong fengen, fori non an we Samon. Ke pwe epwe ina, oupwe plan-ini ami oupwe pune feioch, pun ina otun oupwe awora wesewesen ena tong Kraist a ngenikemi, epwe ei tong ese pwan wor emon epwe pwan tongeni eimuuni ena tong Kraist a awora nefinemi. Non Jon sopun 15 wokisin 12 a apasa, iei ai we pwon pwe epwe wor ami tong fengen, as I love you. Kinisou mi auchea en me ngang sipwe weweiti. Iei auchean ekiek. Sipwe ekieki, epwe pwan fis sipwe ewe ach iotek fengen non ei ran ikenai. Ngang ua fen experience-ini ika mefi an Kraist an we mano fan itei. Ina ewe a ngenei ena manaman me tufich. Ai pwan tongeni share ika upwe a ewe tong ngeni ai famini. Nefinen ekkewe ruemon ra chok kamwet fengen, nge ika epwe tipen Kot, epwe ne ina, epwe chufengen non ach we Samon. Pwan nefinen ekkewe ruemon ra nom fengen nge rese mo pupunu, iwe oupwe pwan tingor pwe oupwe receive it. Kot epwe ngenikemi ena wesen ennetin tong pun oupwe awora nefinen emon me emon ami. Pun iteiten ran me iteiten fansoun, ewe tongen Kraist, ami score ika ami kukkun epwe fokkun akkateta. Pun sipwe pwisin fix awora mesach ngeni Jises Kraist. Pwan ekkewe kich sia fen pupunu fengen, nom fengen, nge ekkewe rese mo feioch, mi och repwe angei ar feioch, nge repwe tingor ngeni Kot pwe epwe pwan wor eu manauen ekkesiwin non ar kewe famini. Sisap chok en me pwisin kutta en man. Pwan ngeni ekkana at me nengin, ena tong Jises a ngenikemi. Pun ouse chok etik won fonufan, oua chok etik won pun oua fen at me nengin, ap. Oua fis seni, kich meinisin sia fis seni inach kewe samach. Ina pwata non Efisus sopun 6 wokisin 1 a apasa, semirit, obey your parents, sipwe rongorong ngeni semach kewe me inach. Pwan ina usun ena tong Kraist epwe pwan angang non manauom, at me nengin oupwe pwan sopweno ne tongei semei kewe me inemi. Pun non ach sipwe sinei wesen ewe model iei ua fori ewe angangen tong, ese pwan wor me nukun Jises Kraist. Iwe, iei usun met om choice, o finata ikenai. Ewin, ngang ua mochen poutano ekkewe angangen fituk me nemas mi ngang. Pun upwene wesesen finata ewe ennetin tong. Pokiten Jises a tongei, a fangeno manauan fan itei. Ua mochen pwene tongei ikenai. Ua mochen pwar ngeni manauei pwe epwe wisen nemeni. Iwe ina wewen ua mochen pwene share awora ewe tong Jises a ngeniei. En chon rongorong, anuon me fopun, ika ua mochen pwene share ena tong fengen non Jises Kraist. Usun Kraist a ngenikemi. Pwan usun ekkewe mwan me fefin ra fen nom fengen, nge repwe chok pwan sopweno usun ewe tongen Kot nefiner. Pwan kich meinisin. Jises epwe pache fengen ngeni kich. Mwan nguni arun ewe irapengesin Kraist. Pwe sipwe eu chok non nofengen chok. Pun Kraist a awora ena bridge nefinach fengen. Jises i ewe piris, a pirisei nefinach me Kot Sam non nang, pwan Jises chok i ena pirisei nefinach non famini. Pun epwe napeno ena tong me kinamwen Jises ngenikich fansoun meinisin. Kopwe finata Jises, kich sipwe finata Jises. Pun ina auchean ei seminar epwe ngenikich sipwe feino non ran nge sipwe kaeo fengen ifa usun ach famini epwe pwapwa chok. Chechemeni pwe ach pwapwa esap unusoch me nukun Jises Kraist. Finata Jises pwe i epwe wisen nom remw, pwan i epwe nom rech fansoun meinisin. Ina ena seminar, ina afanafan, ina osukun, ina ena manau, ina ena kinamwe, ese pwan wor me nukun Jises Kraist. Non Filipai, non puken Proverbs sopun 20 wokisin 5 a apasa, emirit a uren emon a wewe ngeni usun ei konik mi anonnon. Nge ion mi tongeni weweiti epwe etifata ena konik mi anonnon. Jises i ewe a tongeni weweiti anonnonun non netipom, non manauom, non ei fansoun. Kepwe make wise decision non Jises Kraist. Pun Kot a tongok, a tongei kich meinisin. Sipwe tingor Jises epwe anisikich meinisin. Semem Kot non nang, sipwe mwareituk, kinisou ngonuk ren ei seminar ka pwan ngenikich pwe sipwe kaeo fengen epwe ifa usun ach famini, ifa usun ekkewe anuon me fopun repwe ekieki tongo fengen, ifa usun ekkewe mwan me fefin ra fen nom fengen ese wor feioch mi och repwe kutta ekkewe wanporon ika pastor pwe repwe patere repwe awora feioch pun epwe siwin fengen ar we famini. Pun ka pwan apasa ese wor emon epwe siwini ewe tong ka fen ri fengeni. Ikenai Jises ka ri fengeni ekkana netip meinisin, pun a tufich non en chok, ese pwan wor emon aramas won fonufan a tongeni ri fengeni ena netip nefinach. Pun kopwe niwin sefan a fen establish ekkana small heaven won fonufan, pun sipwe chonuk Jises, nge ekkewe apupunuan nang a fen fis a pureta won fonufan usun won nang. Nge kinisou chapur ren mettoch meinisin, a tufich non en Jises Kraist, amen.